Nakĩsisya ũthyũ noona kĩithelea. Twekala 2012, kĩveti kyakwa kyambĩkya nthĩ. Kĩtai kĩla nĩ nakyo yu nĩendete kwoo yu. Yĩla namũmanthĩa wĩa na wotho, ndyathũkũma, ena ũthũkũma. Nĩneteele mũsaala, aikolela wĩa vangĩ. Yu nĩmwĩtya tikiti wa syana isyoke sukulu, nũndũ isomeaa mbotinĩ ilĩ. Ndenaw'o. Yu tũnavikie vandũ ethĩa matusi nyũmba, ndakaũ, na ũkaũ nyie ndi mũndũ wa kaũ. Wewe uko na wanawake, wewe ni malaya. Na umĩte ũthi ũmanthinĩ, wĩyo ũsyoke nyũmba. Nĩwandiye mewa vyũ. Nĩw'o aleile vyũ, nĩw'o aleile vyũ namwĩa ndisaidii. Nĩtwaa Mwĩkũyũ kana nyie. Ndi vau nĩtwatĩtananganisye, na nyie ndyĩw'aa nĩanĩkie na nakola. Na mathi makwa maisye maikwenda ũmbona vau mũsyĩ. Aĩle kwĩtha evetangie vau vyũ, syoka mũsyĩ. Ũkw'o aka nĩmasũvĩie syana syoo, aka nĩmatiaa aũme ala me kolokolo wa mũthemba ũsu, na masũvĩa syana syoo. Aĩle ũtinda atĩanĩe na nthĩ mbaute. Ethaa e wĩanĩ ũngĩ ũtendoo we. Ũsu wĩa wa ila alaie. Kwakwa vakwa kĩveti kyatũiwe kĩyũka kwakwa kĩkĩ kya ũkĩtĩkĩlo na tesa. O na kĩketa kyũkĩte ya mũlaĩka. Aũme makolaa ĩngĩ nũndũ iveti thanthatũ, mũndũ aitwaa kĩveti kya mbee, akatwaa kya kelĩ, kya katatũ. Nĩkĩ wavya manye kana ũ mũndũũme e kathĩna. No kũmanya kana mũndũ nũkuaa yĩngĩ aimanthĩa kana kũũ. Kwoou nũnatwaanie ĩngĩ, na kyu ũnatwaanie nakyo akĩkalya maisha asu, nakyo kyũka kĩkale ũu nũndũ mwĩĩ nĩw'o nĩ wa mwĩĩ. Wĩsa kũkĩa kyũke. Mavinda ala ũtanatwaĩte okaa kĩkwĩkala ĩvinda yĩana ata? Yu Willie na ũkuvĩ wake akĩte kumana na mũndũ mũkũũ. Nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ? Oh yes, malĩ tinena nao. Nĩnena na Ana. Right. Ana wĩ ngalĩko syĩva mwĩĩtu ĩya? Ngalĩko sya Masakũ. Aya, thĩna nĩ mwaũ mwĩĩtu wa mwaitũ Ana? Thĩna wakwa nĩ, twĩ mwakanĩ wa 2014. 2014. Nookie natwawa. Aha. After natwawa 2016, twokie twakwata kana kaveti. Aha. Na ainga naĩ na kana kelĩtu, vandũ aita kelĩtu. Aha. Twekala 2016 twonesa. Ĩĩ. Twavika, twekalanga vasa 2017, vau nĩvo thĩna wambĩĩe kumĩla. So ndethya. Na nũ ũkũtwaĩte? Kũvalũa ivalũa nĩ na syana, kaka nini mbĩtĩ ya mũongo. Namwĩtya mbesa sya lĩu ndotũnengaa na e wĩanĩ. Aha. So wookie ambĩĩe ũkwatĩĩa ndeto sya asyai make. Amwĩa, "Aki tondũ ngavitũ." So twakataema na ũemanĩle waĩ mbaka takua na mũkuĩle waĩ mũthũku mũno. Mwokitai. Anye 2018 nĩnaumie na athikie. Mwokita wĩ nake? Eh? Mwokita wĩ nake? Ĩĩ, twokita. Na wamũkũna? Ambũmĩsya mũno, nenũka ũkwitũ. Ĩĩ. Nenũka kwitũ, ethĩwa nũkũngũnĩa simũ. We kwe kwitũ tũyathi nake, lakini inyake nĩwe wokĩte kwitũ. Aha. We kwitũ ndesikĩie. Yu tiwe wokie angũnĩa simũ, atindaa angũnĩa simũ, ĩndĩ atũsyokeanĩe, nĩtũnge syana tũewe. Kuma 2018 ve mbesa ũnengaa, ve ona ve lĩu ndũmĩaa nũĩe syana, lakini syana syakwa nĩnatie kwitũ, nĩlosyo yu ndithũkũma. Aha. Na yu angũnĩa simũ ĩndĩ atũsyokeanĩe, kwete ũndũ nũkũlatĩsya. Na we andũlatĩsya nene na nĩ wĩanĩ, nũka watinĩ nĩ wĩa waĩ. Na nyie yu nĩ Ilovi, nũkwenda mbaitũ mandethya, nĩsyoke, kana nendee o na kũthũkũmĩa syana syakwa, kana nĩĩka ata. Aha, nĩwakũtheete? Ndambeete. Ĩĩ. Eka tũũtethya nendĩ. Right. Ana ti ũsu. E ngalĩko sya Masakũ Ana. Nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ? Nĩ kyaũ kĩũtetya ngũkũ?